Jalan mana lalu kaya ini. Hari ujan handak bailang nang gusip-gusip. Nah, tapasan basah pulang ini. Ya Allah, sidai-sidaian. Kada bakaringan tapasan. Mara am basidai ampun ku. Supaya ikam kada tapi anu, kada tapi handak ka rumahku, kada tapi handak maatar anjur pandir urang. Caka manukar anu pang, mesin pangaring. Manukar mesin pangaring. Speed Queen ngarannya. Di Aksa Laundry ada. Murah ja. Ikam nang banyak duit tuh, ya, tapi pamalar, kada dibawa mati duit. Duit tuh kada nang anu pang, kada nang dibawa mati pang. Cuma bila kada ada duit tarasa mati kalo. Jadi basimpanan. Kaya ini nah, kaya pasar nang apa? Pasar Tungging, Pasar Kasbah. Sidai-sidaian nang kaya ini. Kaya apa kawa handak bailang manggibah. Kada kawa lalu kaya ini nah, takana nah. Nah, takana nang basah-basah kaya ini, pamali. Nang musti ini pandir. Eh, nah aku manampaiakan nah. Aku ada manampaiakan mana pas aku ka situ manukar parfum laundry, ku kamera kalau ikam malihat ya ku. Nah, mesin pangaringnya Speed Queen. Nah, ini kam 30 menit karing tatapasan. Kada lagi jamur-jamuran, sidaian nang kaya Pasar Kasbah. Tatapasan nang situ. Oh, iih, baik lih. Nah, di sini pang di Aksa Laundry. Di Aksa Laundry mancari. Jangan sayangi duit. Kada dibawa mati jua duit. Banyak duit, babini abahnya aloh. Nang digunakan baik saurang nah. Nyata kada lapah. Kada lapah sidai-sidaian kaya ini. 30 menit karing. Speed Queen ngarannya. Bagus. Balanu aku manukar lagi nah. Umpamanya nang 30 menit karing tuh. Sampai aku sidai-sidaian nang kaya ini. Terima kasih infonya. Bujur nang ngalih banar kaya ini. Iya beli kak. Masak nah.